Buena tarde. Ista semana aprenderemos con Totón o futuro compuesto d'indicativo. En aragonés se fa sucheto, mas o futuro simple d'o verbo auxiliar, mas participio. Remera que bi ha dos auxiliars, l'auxiliar ser estar y l'auxiliar haber. Remera tamién que os participios se pueden fer de dos trazas, remataus en au, ada, u bien en ato, ata. Con o verbo auxiliar ser estar, lo feremos servir en os verbos de movimiento como puyar, baixar, ir, tornar, venir, salir, plegar u cayer. Tamién con naixer u morir y con verbos pronominals como, por eixemplo, rasurar-se y desayunar-se. Con o verbo auxiliar haber se fa servir en a resta de verbos y tamién en os verbos que se conchugan con o verbo ser estar, como puyar, rasurar-se. Imos a veyer un eixemplo con l'auxiliar haber, con o verbo zarrar. Yo habré zarrau, nusatras habremos zarrau, tu habrás zarrau, vusatras habrez zarrau, ella habrá zarrau y ellas habrán zarrau. Con o verbo auxiliar ser estar, imos a veyer l'eixemplo de tornar, volver. Yo seré tornau, nusatros seremos tornaus, tu serás tornau, vusatros serez tornaus, él será tornau y ells serán tornaus. Para cuenta con a concordancia de participios. Si debant de l'auxiliar bi ha un complemento directo, con l'auxiliar haber, por eixemplo, lo, la, los, las u en, se fa: Habrás pillau a moto? Sí, la habré pillada. Habrás cueto as fabas? Sí, las habré cuetas. Habrás mercau mazanas? Sí, en habré mercadas. Concuerda siempre con o sucheto. Por eixemplo, yo, muller, seré ida. Nusatros, hombres, seremos ius. Nusatras seremos idas. Vusatras serez idas. Ellas serán idas y ella será ida. Agora imos a fer bells exercicios ta parar cuenta si hemos puesto aprender-lo bien. Traduz a l'aragonés istas frases. Yo habré ido a Huesca y ella habrá vuelto de Zaragoza. A las 5 habré cogido el autobús a Hecho. No hablemos o habremos roto el pacto. Muchos nativos se habrán aparecido. En 2080 habremos salido de la crisis. En 10 segundos te damos as respuestas. Si ye poco tiempo, atura o vídeo agora y, cuan las tiengas, contina-lo. Ya tenemos aquí as respuestas. A vier si lo he feito bien. Yo seré iu ta Uesca y ella será tornada de Zaragoza. A las 5 habré preso l'autobús ta Echo. No charremos u habremos crebau o pacto. Muitos nativos serán apareixius y en 2080 seremos salius d'a crisis. Muito bien feito. Nos veyemos a semana venient en un atro capítol de Aprende aragonés con Totón.